Aljanna si ban. Nin kaŋ go a ra, ni si ban. Da ni furo aljanna, ni si toosu. Da ni furo arzanna, ni si harmun. Da ni furo arzanna, ni si niisi. Da ni furo arzanna, ni si tisso. Da ni furo arzanna, ni si kaaru ka. Da ni furo arzanna, ni si yalla tufa. Da ni furo arzanna, diabète si no. Da ni furo aljanna, tension si no. Da ni furo arzanna, estomac si no. Da ni furo arzanna, boŋ doori si no. Da ni furo arzanna, gunde kuubi si no. Da ni furo arzanna, gunde kar si no. Da ni furo arzanna, ay si ga ma ay gaahamo kaani, a si no. Da ni furo arzanna, ay go ga koy bureau, a si no. Da ni furo arzanna, ay go ga koy habu, a si no. Da ni furo arzanna, ay go ga koy fari, a si no. Da ni furo arzanna, ay go ga koy business, a si no. Da ni furo arzanna, ay go ga koy naarumay, a si no. Da ni furo arzanna, ay go ga koy jingar, a si no. Da ni furo arzanna, ay go ga koy meehaw, a si no. Da ni furo arzanna, ay go ga koy hajji, a si no. Da ni furo arzanna, ay go ga koy alwala, a si no. Da ni furo arzanna, ay go ga koy harbi, a si no. Da ni furo arzanna, ay go ga koy taama, a si no. Da ni furo arzanna, ay ma Alkuraana sambu ga caw, a si no. Da ni furo arzanna, ay ma kayandi, a si no. Da ni furo arzanna, ay ma ca, a si no. Da ni furo arzanna, ay ma sarga, a si no. Da ni furo arzanna, ay ma hasan da hindabu, a si no. Da ni furo arzanna, ay ma gorokasin alhakku kubandi, a si no. Da ni furo arzanna, ay ma ɲa beerandi, a si no. Da ni furo arzanna, ay ma baaba beerandi, a si no. Da ni furo arzanna, ay ma kurɲe beerandi, a si no. Da ni furo arzanna, ay ma wande alhakku kubandi, a si no. Allahu akbar! Aljanna wo, ni ga furo no ga kani ka ma kaani, ka ŋwa ka ma kaani, ka haŋ ka ma kaani, ka te hari kaŋ ni ga ba ka ma kaani. Allahu akbar! Et puis, ni windo kaŋ Irkoy ga ni no, i si salanga te a ra. Zama ni si toosu, ni si harmun, ni si koy ɲumay. Amma i ga te ni se a ra naŋ kaniya. I ga te ni se a ra naŋ kaniya, kaŋ ni ga kani. Ay na ni hã da Irkoy, wala ni ga du wo, ni mana taabi? A si te, a si te. Boro ga du a, ni mana taabi. Ni si goy kulu te, amma ni ga ŋwa, ni ga haŋ. Ŋwaari kaŋ ni ga ba, hari kaŋ ni ga ba. Noodin ba ni wo sulaar no, fayda day ne wo suuyaŋo. Ma Irkoy gana ma boori cimi-cimi, alaahara ni ga du baji kaŋ bisa ne bajo, amma mo a si ni suwandi. Allahu akbar. Boro me fo no a go ni se. A si ne wo bajo wo mutani zara no i ga daŋ ni se. Wala manti yaadin? Kolbay zara ma hanga toosi ni boŋ ga, ma hanga kaati ni boŋ ga, ma hanga dira ga kati ga kaŋ, ma hanga ni boŋ sobe, wala manti yaadin no? To, alaahara wo no ni ga haŋ, a si ni suwandi, a si ni lakkalo ta ni ga, kala a ma ni no bayray nda fahamay nda lakkal nda gaabi nda baani ga tonton. Allahu akbar! Hari gooru no a go ni se. Yu gooru no a go ni se. Da ni miila ni ma du curo ham, ni ga di a go ga kay ni jine. Da ni miila ni ma du gorŋo ham, a go ga kay ni jine. Da ni miila feeji ham, a go ga kay ni jine. Da ni miila ji, a go ga kay ni jine. Ni ga ŋwa, ni kamba si ziibi, ni meyo si ziibi, et puis ni si a toosu. Allahu akbar. Ni ga haro haŋ kala ni ma yeesi, et puis ni si a harmun. Kala man ga? Kala aljanna. Facture si ka haro din nooro, facture si no, Nigelec si go aljanna. Allahu akbar. Ne me no Nigelec wo goyo go. Amma ni ga hari consommer gooru wane, i si kande ni se facture. Haska go no, ampuuley kaŋ go no aljanna ra, haska yaŋ no ngey wo, annuura yaŋ no, kaari yaŋ no, sanda mate kaŋ wayna go. Waati kulu leera folloŋka kulu ga saba no. Danga aljanna wo sinda ciini, zaari, susubay, wiciri kambu, almaari, non. Aljanna wo leera folloŋ no lok, leera folloŋ no lok, leera folloŋ no lok. Limeero kaŋ go ga lime ni se, ni ma maa, ni ma di hay.